საღამო მშვიდობისა. Мшыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара Аԥсны. Сара Саломе Лемонџьава соуп. Иахьатәи ҳдырраҭараҟны ижәбоит. Амчыбжь атема: Аԥсны де-факто аиҳабыра апровокациақәа руакы. Ԥхьаҟатәи Аԥсны, Ото Ӷәырҵкаиа. Асценари адраматург Ото Пердахиа ипортрет. Давид Баӡаӷәуа ирҿиара. Исаҳәа Аԥсны азы, ҳара дҳасасуп Нели Ҷанкветаӡе. კვირის თემა: ოკუპირებული აფხაზეთი. Амчыбжь атема: импыҵахалоу Аԥсны Урыстәыла аганала Ҭырқәтәылазы иаԥҵоу асанкциақәа ирыдгылеит, абри азы инарҭбааны ҳанҵамҭаҿы. ოკუპირებული აფხაზეთის დე-ფაქტო Импыҵахалоу Аԥсны де-факто аиҳабыра Урыстәыла Ҭырқәтәылазы иаԥнаҵаз асанкциақәа ирыдгылоит. Уи иазкыз адокумент ԥхынҷкәынмза 11 Аԥсны аԥыза-министр Артур Миквабиа инапы аниҵеит. Аԥсны аиҳабыраҟны ишырҳәо ала, жьырныҳәа 20 рзы ирмазеихоит аекономикатәи аплан. Ҷыдала аиҳабыра агәы иҭоуп Ҭырқәтәылаҟнытәи иаарго импорт ахықәкқәа аԥкра азура. Иара убас Ҭырқәтәылатәи ахеилакрақәа аԥкра рзыруеит аинвестициатәи апрограммақәа рыла иазгәаҭо апроектқәа рынагӡара. Де-факто аиҳабыра аҳәамҭала ас еиԥш иҟоу аԥҟара урҭ ирыдыркылеит 2014 шықәса еиқәдыршәаз еиқәшаҳаҭра Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аимадареи астратегиатәи аиҩызареи апринципқәа рыла. Ас еиԥш иҟоу аԥҟара Аԥсны иаднакылаз иашьагәыҭан Урыстәыла ахада ацхырааҩ Владислав Сурков ивизит Аҟәаҟа. Уи Аԥснытәи аган ирыдникылеит Ҭырқәтәыла абизнес азы аԥкырақәа рымҩаԥгареи аполитикатәи аекономикатәи аганқәагьы дрылацәажәеит. Уи Аԥсны инанагӡароуп Ҭырқәтәыла азы, Аԥсны Ҭырқәтәылатәи абизнес азы мап акыроуп. Уи Аԥснытәи аекономика азы ԥырхага ҟанаҵом ҳәа ирҭынчуеит аурыс дипломат аԥсуаа. Қырҭтәыла аган иаԥхьаӡоит, ари ала Урыстәылатәи аган аҵыхәтәантәи аԥсеивгара ქართული მხარე მიიჩნევს, რომ რუსეთმა ამით აფხაზურ მხარეს ბოლო სასუნთქი არტერიაც გადაუკეტა და ოკუპირებული რეგიონი კიდევ უფრო მძიმე ეკონომიკურ მდგომარეობაში ჩააყენა. ჩააყენეს ცუდ მდგომარეობაში. Иуадаҩыз аҭагылазаашьа иҭанаргылеит, избанзар Урыстәыла иара ахаҭа иармаҷыз Аԥсны азы афинансра азура. Уи изыхҟьаз зегьы раԥхьаӡа арҭ афинансрақәа иахәҭоу ахырхарҭала ианрымхоз акы азоуп, акыр шықәсқәа рыбжьара. Аҩбатәи, уи Урыстәыла иҟоу аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Уи иацлоит Ҭырқәтәыла аҟны ас еиԥш иҟоу аҭакԥхықәрақәа, уи ала ҳара ҳгәаанагарала уаҟа еиҳа иуадаҩу аекономикатә аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәарада. Уи аполитикатәи аилаҩынтра ацлоит. Зегьы ирдыруа ауп, Сурков Урыстәыла ахада иҟнытәи даараӡа иҭбаау азинқәа рныҟәгара дақәиҭуп Аԥсны аиҳабаразы. Уи иуҳәар ҟалоит, уи де-факто Аԥсны аиҳабыра иауп ҳәа. Убри аҟнытәи ҳәарада уи ивизит уамашәа ибатәым. Суркови Аԥсны аиҳабыреи рыбжьара иалацәажәоз, ишдыруа ала, ҵыԥх аԥҵара 24 рзы еиқәыршәан аиқәшаҳаҭратәи астратегиатәи аиҩызара Урыстәыла аҟны. Уи иаанаго, сара уара Аԥсны зегьы рыла усыхьчоит, сара Урыстәыла. Уи иаанаго, уара сара сполитика наугӡароуп, аҩнуҵҟатәи, иара убас адәныҟатәи, еиҳаракгьы адәныҟатәи, уи унисонла иҟазароуп. Абарҭ аԥхықәрақәа рыла агәыӷра сымоуп Қырҭтәылахь иртәым, ирҭахы-ирҭахым рҿы аадырҳәып ҳәа. ისინი თავისი Урҭ дара рыхшыҩ дарала аҭҟәацәа роуп. Уажәы ирҭахы-ирҭахым инарыгӡар акәхеит рашьа еиҳабы, раб рашьа идҵақәа. ოკუპირებულმა Импыҵахалоу Аԥсны Ҭырқәтәыла иаҿагылоу Урыстәыла иаԥнаҵаз асанкциақәа рыла Ҭырқәтәылатәи аӷба қьырала ахархәара мап ацәыркит. Уажәы Аԥсны аӡытәқәарақәа аҟны аҭырқәцәа рцынхәрас аурыс аԥсыӡкыҩцәа хылоит. Аԥсны абаӷәазақәа рахь аурыс ԥсыӡкыртәи аӷбақәа азааиуеит. Уи иаарласны ҩба-хԥа шықәса мшы рыла иҟалоит, иҩуеит ари азы Аԥсны агентра. Анкара асанкциақәа иҳаҩсыз ашықәс аԥҵара мзазы иаԥнаҵәеит. Уи аурыс аҳаирпланқәа Ҭырқәтәылатәи аган иаанԥнажәа аамышьҭахьоуп. Убри аҟнытәи Урыстәыла иаԥнаҵаз асанкциақәа Ҭырқәтәылазы импыҵахалоу Аԥсны аидҵара азҵаара Аԥснытәи аган иҽеим аҭагылазаашьа аҟны инанашьҭит. Ари азҵааразы даараӡа ихадоу еилырганы иҟалоит Аԥсны ауаажәлар рзы. Абри азҵааразы ахатәы агәаанагара аарыԥшит Аԥсны агәаанагарала Аԥсны авице-аԥыза Дмитри Сериков. Уи ҳәамҭала ԥыза-министр идикылаз аԥкырақәа макьана имҩаԥнагом иҷыдоу аҭакԥхықәрақәа, уи ҷыдала ахырхәара арахь инашьҭу адҵа ауп. Уаҟа иаанарԥшуеит ҷыдала аԥхықәра зку амаҭәахәқәеи афатәқәеи, урҭ рзы аамҭа иаԥҵахоит, уи иаԥнаҵахом асанкциақәа. Ҳәарада, ҳара ҳзы раԥхьаӡа иргыланы ҳтәыла аекономикатә аинтерес, ҳгәы иҭам зхы ҳзықәшәоз амаҭәахәқәа ахҵәара, абри азҵаара аус адулара аҭахуп, иазгәеиҭеит Сериков. აფხაზეთში არსებულ Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реизыҟазаашьақәа азы Аспутник ажәахә аниҭоз Ҭырқәтәыла инхо аҳаџьырра рхылҵшьҭра ашәҟәыҩҩы Октаи Ҷкотуагьы далацәажәеит. Ҳара аҭакԥхықәра ҳазгоит, иара убасгьы икәадоу аекономикеи Ҭырқәтәыла аҟны ахәҳахәҭра аԥхықәра азуреи. Уи аҭыԥан иааннакылар ауп аурыс еихеилакрақәа, иҳәеит Ҭырқәтәылатәи арепатриант. Ҷкотуа ацәаҳәа аҵишьит Аԥсни Ҭырқәтәылеи рыбжьара ахәҳахәҭра ркьымсроуп. Ҭырқәтәыла аҟны иааз урҭ рбизнес, урҭ Аԥсны инхоит, ас ируеит, ара аус руеит. Уи иҳәамҭала, Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рыбжьара уажәы азы иҟоу аҭагылазаашьа хырхагара ҟанаҵом иарбан ганзаалак рзы, еиҳарак аԥсуа диаспора азы. Ари азҵаарагьы Аԥснытәи аоппозициа аганала иҷыдоу алаҳәара ҟанаҵеит. Арҭ асанкциақәа рыла Аԥснытәи аиҳабыра Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҟны аимадарақәа рыԥҵәара ҟанамҵароуп урҭ аҭоурыхтәи аԥсадгьыл аҟны. Ақырҭуа експертцәа ихәмарроуп ҳәа ирыԥхьаӡоит ари арегион аҟны иҟоу НАТО иалахәу атәыла азы асанкциақәа раԥҵара. ცოტა სასაცილოდ ჟღერს ასეთი. Хәыҷык уарччоит ас еиԥш иҟоу алаҳәарақәа, уи еиԥшуп амшә ду еишуа ала хәыҷы. Ҭырқәтәыла уи ала акгьы иагхом, аҭаацәа акыр шықәса иқәҵны Ҭырқәтәылаҟа иҵахьоу рзы, урҭ иацәшәоит свифт амхреи Ҭырқәтәыла аҟнытә Аԥсныҟа абанкқәеи алаҵарақәеи рымҩаԥгара иалагар ҳәа. Усҟан уи даараӡа акыр ирзаԥсахоит аҭаацәа рахь аԥара анагара, Аҟәа, Очамчыра аарлаҳара рыԥсы еивыргоит. Аԥсны иарбанзаалак бизнес иҟаӡам. Иҟоу имаҷу усҟак роуп, уигьы Ҭырқәтәылаҟа ицаз аԥсуаа роуп. Акызаҵәык ироу уи абџьари арҩаҽшьыгеи рҟнытә ироу ауп. Уи аны аурысқәа даараӡа ибзианы ирыцхраауеит. Асанкциақәа аԥҵара аан ауаҩы зны иара ихы азы дхәыцроуп, нас ипартнер изы. Уажә Сережа еиҳа иаҳауа акатолик иоуп, Римтә апап иаасҭа. Аӡы аслан асанкциақәа азаԥнаҵом. Аслан акыр ахҩа ма аз иазнауа ала, аԥышә иқәтәаргьы, уи ала Ҭырқәтәыла иахьуеи, аекономика ицрыӡуеи, уи ала азарал ду зауа Аԥсны ауп. Аха ишырҳәо ала, ацәгьарақәа зны-зынла ахәарҭа урҭоит ҳәа, урҭ рдыруоуп рхы зықәдыршәаз. Урҭ ҳара ҳазакәанқәа еилаганы Ҭырқәтәыла аҟны аизыҟазаашьақәа шьақәдыргылон Ҭырқәтәылатә акоммерциатә афирмақәа рҿы. Уи азԥхьагәаҳәо сҭар ибзиазаргьы ҟалоит, импыҵахало аҭыԥқәа рзы азакәан аларҵәара ҳара уаанӡа иҳалымшоз Урыстәыла анапала иақәнаршәит. Насгьы ауаа, урҭ даараӡа имаҷуп, урҭ Урыстәыла агуберниақәа ируакит, амуниципалитет хәыҷык еиԥш арзинқәа ирыла. აღსანიშნავია, რომ მოსკოვის მიერ ანკარასთვის Иазгәаҭатәуп, Анкаразы Урыстәыла иаԥнаҵаз асанкциақәа рзы Ҭырқәтәыла ашра агәы иҭоуп адунеитәи ахәҳахәҭратәи аиҿкаара ахь. Ҭырқәтәыла аекономикатә аминистр Мустафа Елиташ иҳәамҭала, уажәазы имҩаԥысуа ишьақәырӷәӷәаратәи аусқәа рыԥшаара. Ҭырқәтәыла азы импыҵахало Аԥсны иаднакылаз аӡбаразы иофициалу Ҭырқәтәыла иахцәажәом, избанзар ахьԥшымра азҵаара змам атәыла иаднакыло аԥҵара дара рзы ахадара амам. Ҭырқәтәыла еснагь иадгылон Қырҭтәыла ҵакыратә еилакра. და უჭერს საქართველოს ტერიტორიულ მთლიანობას. Ишәыдаҳкылоит асценарист, адраматург Давид Пертахиа ипатреҭ. თბილისის თეატრალურ Қарҭ атеатртә ауаажәлар Оҭар Пертахиа шықәсқәак раԥхьа дырдырит, адебиут идраматә пиеса ахәаԥшыҩцәа раԥхьаӡа Верико Анџьапариӡе лыхьӡ зху аӡәы итеатр аҟны ирбеит. სცენაზე იხილა. დავიბადე სოხუმში. სკოლა დავამთავრე სოხუმში. Сиит Аҟәа, ашкол салгеит Аҟәа, нас ауниверситет афилологиатә афакультет аҭалара сахьӡеит, ақырҭуа абызшәеи алитературеи азанааҭ ала, нас иалагеит аибашьра. სპეციალობით და შემდეგ დაიწყო ომი. ომის შემდეგ Аибашьра аамышьҭахь Қарҭ иааиз данхәыҷыз инаркны игәыхәтәы наигӡеит. გავაგრძელე საქართველოს შოთა რუსთაველის სახელ Аҵара насыгӡеит Шоҭа Русҭавели ихьӡ зху акинои атеатри ауниверситет аҟны. Сақәшәеит Ахледиани игәыԥ. Уи сара сзы аҿыц аетап алагара акәын сара сыԥсҭазаара аҟны. Уи ала агәахәара ду сыман. Сҩызцәа рҟны аизыҟазаашьақәа ибзианы исгәалашәоит, уи ахадара ду амоуп сара сзы. Ерлом иҟны ҳаизыҟазаашьақәа иԥышәароуп, сҳәар сылшоит. Сара исымаз аныррақәеи, сымаз аԥышәареи усҟан азы ииашаны иақәшәеит Ерлом ипедагогратә усура аҟны, урҭ зегьы сара сзы иҿыцын сыԥсҭазаара аҟны. Раԥхьатәи ипиеса «Алифт аҟны» уи агазеҭ «Алитературатә Қырҭтәыла» аҟны икьыԥхьын, уи аамышьҭахь арежиссиор Ҭемур Чхеиӡе игәаԥхеит, уи ибжьагарала автор Верико Анџьапариӡе лыхьӡ зху ахәмарҩык итеатр ахь инанагеит. ქალბატონმა სოფიკომ ბოლომდე Ҳаҭыр зқәу Софико ари аус аҵыхәанӡа иналгеит, раԥхьабара мҩаԥысит. ითამაშეს პრემიერა. შედგა პრემიერა. მეორე პიესა, რომელიც რეჟისორი Аҩбатәи апиеса арежиссиор Гиорги Сихарулиӡе еицықәдыргылеит, еиҭах хәмарҩык итеатр аҟны. «Амагнолиақәа ажәабжь рҳәоит». Анаҩс ари аспектакль Михаил Ҭуманишвили ихьӡ зху акино ахәмарҩцәа ртеатр аҟны иқәыргылан. რატომ მაგნოლიები ამბებს ყვებიან? აი, მაგნოლიები ჩემთვის Избан «Амагнолиақәа ажәабжь рҳәоит»? Амагнолиақәа сара сзы ацқьара адырга ауп. Адоуҳара идыргоуп, сара сзы уи Аԥсны иадыргоуп. განასახიერებს ჩემთვის აფხაზეთი. Абри апиесала иалагоит Оҭар Пертахиа ирҿиараҟны Аԥсны атема. Уи ипиеса «Каман адрама» Аԥсны уаажәларратәи аҭоурых аибашьра аамҭа аанарԥшуеит. როდესაც გავეცანი ამ დოკუმენტურ მასალებს, თანაგრძნობით განვიმსჭვალე. Сара арҭ адокументтә маҭәахәы сҵеит, аибашьра иҭысҵааит аб Андриеи Иури Ануеи рус, избеит арҭ ҩыџьа, ақырҭуеи аԥсуеи, рхатәы хәҭа аҭакԥхықәра рдырит уи аамҭазы, усҟан уаҟа аилаҩынтра аныҟаз, аӡәгьы акы иаҳауамызт. მომენტში, როცა საერთოდ სრული გაუგებრობა იყო და არავის არ ესმოდა ერთმანეთის. კომანის დრამით სანდრო ახმეტელის «Каман адрамала» Сандро Ахметели ихьӡ зху атеатр азҿлымҳара, ари асценари ала атеатр арҿиаратәи анапхгаҩы, арежиссиор Иракли Гогиа иаарласны аспектакль ақәыргылара иӡбеит. დოკუმენტური დრამა გამოვა კომანზე. Адокументтәи адрама алҵуеит, ҳара иаҳҭахын ииашаны ус иҟаз, избанзар уи даараӡа ибзиоу акиносценарист иоуп, иџьоушьаша адраматургуп, егьырҭ дреиԥшым. Сара исгәаԥхо, уажәы ҳара иҳармазеиуа ақәыргыларазы уи егьырҭ атрафаретқәа иреиԥшым. სოხუმელი დრამატურგის Аҟәатәи адраматург изы Аԥсны ихьаау темоуп, уи азы лассы алацәажәара иҭахым, аха уи ала агәынкылара аҟны иаанханы иҟоу агәалашәарақәа рыхадара еиҵамхеит. არ არის ჩემთვის არც ბომბის აფეთქება, არც კაცის კვლასთან ასოცირებული, არც Сара сзы уи аибашьра акәӡам, ауаҩы ицәыргәымӷьара иҟам, уи сара истәуп. Аԥсны азы иаартны ианалацәажәо еснагь уи аҭыԥ салҵуеит. Сгәы иаанагоит, уи сара сзы аинтимра змоу ауп, сымацара ҭынч сахсыцуеит. Оҭар Пертахиа исценариақәа иакымкәа аԥсы рхалахьеит ақырҭуа еиуеиԥшым атеатрқәа рҟны. Апиеса «Алифт аҟны» иаарласны Ереван атеатрқәа руак аҟны иқәдыргылеит. Аерман ахәаԥшыҩцәа адраматург иусумҭақәа Ереван имҩаԥысуаз адраматә афестивальқәа руак аҟны ирбеит. Уи дырдырит, иара иҳәамҭала, атеатр аҟны аусурала аԥышәара ду иоуит, аха ҽнак зны ихаҿы даҽа зҿлымҳарак ааирԥшит. აი, დამთავრდა სპექტაკლი, რაღაც მაკლდა სულ. Инҵәеит аспектакль, еснагь акы сыгын. Ԥыҭк ҵит, нас издырит уи мзызс иамаз. Нас издырит, избомызт ахәмарҩы ихаҿы. Уи сара сзы аарԥшран, ԥҽыра ҟалеит атеатри сареи ҳабжьара. Нас издырит уи алшара ҟанаҵоит акино. ვხედავდი მის სახეს. ასე დაიწერა სცენარები. Абас ишьақәгылеит асценарист қәыԥш Ани Жанги икино Ҿакьаҿа, прелиудиа азербаиџьантәи арежиссиор Осип Рустамови икино Ҵҟәатәи аҵысра анеирала. რეჟისორს უნდოდა ქართველ სცენარისტთან მუშაობა და რეკომენდაციით Арежиссиор иҭахын ақырҭуа асценарист аусеицура, сара сахь даарышьҭит, сара сыҟны аусуразы. Абас атема анзааишьҭ, иара ииҭахыз, иаразнак ҳбызшәақәа инаалеит. Уаанӡа зынӡа аизыҟазаашьақәа ҳамамызт, ҳара аимадара ҳаман аинтернет алшарала. Абри аус аан ацәанырра ҳаман, ҳҩыџьагьы бызшәак ала ҳцәажәозшәа, ҳаицынхозшәа, қалақьк аҟны ҳаилибакаауан зегь рыла. ერთ ქვეყანაში ვცხოვრობდით და აბსოლუტურად გვესმოდა ერთმანეთის. ფილმმა რეჟისორსაც და გადამღებ ჯგუფსაც. Афильм арежиссиор, иҭызхуаз агәыԥ еиуеиԥшым афестивальқәа рҟны иакымкәа аԥхьаҳәрақәа агеит. Урҭ ируакуп Лос-Анџелес акиноакадемиа аҟны имҩаԥгаз Амрагыларатәи Европа афильмқәа рфестиваль аҿы иреиӷьыз адебиут азы иаиуз аԥхьаҳә, ахәԥса ду аман. არის ძალიან დიდი გამოხმაურება, არ დარჩენილა ფაქტობრივად არც ერთი Иҟоуп даараӡа идуу ацәажәара, иаанымхеит иара нбанзаалак азербаиџьантәи акритикцәа, акино аҿар ашәҟәыҩҩцәа, зегьы ахцәажәеит ари акино, ирыҩит даараӡа ирацәаны аблогқәа, арецензиақәа, ибзианы ирыдыркылеит ахәаԥшыҩцәа. სცენარისტსა და დრამატურგს სამომავლო Асценарист, адраматург ԥхьаҟа аҵакы ду змоу апланқәа имоуп, аха уажәы азы акгьы иҳәом. ძალიან დიდი გამოცდილება დამიგროვდა. საერთოდ მიმაჩნია, რომ Аԥышәа ду соуит, исыԥхьаӡоит, ҳара ҳазхысыз амҩа, Аԥсны ахцәы инаркны иахьанӡа, абарҭ аныррақәа рыла иҭәуп. Урҭ хымԥада анализ рыҭатәуп, уи ууруаӡам, еиҳа ирыцхраауеит ҿыц аира аҟны, ҿыц акы арԥшраҿы иуцхраауеит. Уи ахадара змоу аамҭоуп, исҭахуп аҿыц акы аԥҵара. Аҳәатәы рацәа сзеизеит, иааит аамҭа урҭ рымҩа аԥшаара. და იმდენი სათქმელი დამიგროვდა, რომ დროა ამან თავისი, ასე ვთქვათ, გზა ნახოს. მიამბე აფხაზეთი. «Исаҳәа Аԥсназы» арубрика дасасуп ахәмарҩы Нинели Ҷанкәетаӡе. ქალებს ასეთი წესი გვაქვს. Аҳәса иҵасны иҳамоуп, аиԥылараҟны заа ҳнеиуеит, нас ҳҽаҳҵәахуеит, нас аҷкәын ичҳара анынҵәалак ҳаргьы ҳцәырҵуеит, саргьы сцәырҵит. Уи зегьы ииашоуп, иԥшӡоуп, абзиабара ианазку. Ааԥхьара суҭеи? ვამთავრებდი სკოლას, როცა უბრალოდ დასასვენებლად Ашкол саналгоз, ҳара Аҟәаҟа ԥсшьара ҳанцоз, сҩыза лан лаҳәшьа ҳалгеит, сареи сҩызеи сареи, акласс исыцҭаз. Аԥшаҳәа азааигәара еицдыраз асасааирҭаҟны ҳаангылон. Уи раԥхьатәи сеимадароуп. Уаанӡа сани саби срыцны сцахьан. Даара имаҷны, избанзар, саныхәыҷыз, амра сықәхар ҟаломызт сгәабзиара аганала. Убри азы даараӡа имаҷны ҳаҟан. Уигьы усҟак исгәалашәом, уи еиҳа аныҟәара иеиԥшын, аԥсшьара аҵкьыс. მენტულად მახსოვს, უფრო რაღაც მოგზაურობას ჰგავდა და არა დასვენებას. მოგვიანებით ეს იყო არაჩვეულებრივი ბიჭვინთა. Нас уи иџьоушьашаз аамҭақәа руакы Пицунда, Лӡаа, Гантиади, исыздыруам, даараӡа ирацәаны аҭыԥқәа ҳамцазар ҟалахьеит есыԥхны. Акыр шықәса рыбжьара схаҵеи сареи Пицунда ҳаԥсы ҳшьон. Уи аҭыԥ заҵәык акәын усҟак ара змамкәа иҟаз. Ҳарҭ усҟан аԥсшьара аамҭагьы ҳамамызт аусура мшала. Ԥсшьарас иҳамаз акино аҭыхра акәын, уи атеатр ахәмарра иаԥырхагамхарц азы аԥхын имҩаԥаҳгон. Аха уигьы ааигәа-сигәа ҳаҟазар акәын. Убри аҟнытәи ҩымчыбжьатәи аамҭа аанҳажьуан, избанзар иаҳдыруан нанҳәамза азы анҵәамҭазы хымԥада Пицундаҟа ҳашцоз. აგვისტოს ბოლოს იყო, მივდიოდით ბიჭვინთაში. რატომღაც მგონია, რომ მე ახლა ბევრ ადგილზე ვყოფ Сара сгәаанагара, акыр атәыла снеихьеит, амшын рацәа збахьеит, аха уи иҟаз амшын, уаатәи аҳауа акгьы еиԥшым. Уи иџьоушьашаз акәын. Сара уажәы аидеалырра азызургьы ҟалап, сҿар аамҭа иадҳәалоуп анасыԥ бзиа. Еснагь исгәалашәоит Аҟәа асахьа, асасааирҭа бзиеи, уаатәи аҟәареи, уаатәи иџьоушьаша афҩы змаз, илагаз акаҳуеи. Уи аамышьҭахь ус еиԥш иҟаз акаҳуа аџьаргьы исымжәыцызт. რომელიც მე რატომღაც მგონია, რომ არსად არ დამილევია ასეთი გემრიელი ყავა. მე როგორ მენატრება და აი როგორ, რაღაცნაირად Сара шаҟа исԥықәхьаазго, иансгәалашәалак сгәы аангылоит. Уахь анеира алшара сымам. Нас уаантә иқәҵыз, уа инхоз, зхәыҷра уа изхызгаз, сара сашьа иԥҳәыс уаатәиуп. Саб ачаи трест аҟны аус иуан, даараӡа аҩыза рацәа имоуп. Сҩызцәа, Езыхәбаиа Лали лҭаацәа ԥшӡеи, уахь саннеи издыруаз сҩызцәа, нас сеиҩызара еиҳа еиӷәӷәахеит, есышықәсатәхеит. დედთან და დედიკოსთან ერთად. როცა ეხლა ლაპარაკობ აფხაზეთზე, სოხუმზე და იმ ადამიანებზე Сара санцәажәо Аҟәа, Аԥсны, ауаа рзы, агәыхь-хьаа сзаауеит, уа саныҟаз исызмхоз агәыӷрақәа аасҭа, избанзар издыруеит, урҭ ауаа зегьы иахьа руакы кьаҿны рыҩнқәа рыда иаанхеит. Сара исымоуп инамӡаз агәыхәтәы. Сазхәыцуеит, акциа аума, спектакль аума, издыруеит, акырҩык ргәы иҭоуп арҿиаратәи аусмҩаԥгатәқәа ҟаҵаны уахь анеира ҳалшарц азы. Уа идҳарбарц иахьатәи аҭагылазаашьа, избанзар, ҳара ҳаизыҟазаашьақәа реиқәыршәара ҳаналацәажәо, сара сгәаанагалара аԥсуаа реизыҟазаашьа зегьы аӡбоит. Сара соптимиступ, насгьы ҳара ҳзы ҳдоуҳатәи аб цқьа, акатоликос-апатриарх Илиа Аҩбатәи ипату даараӡа идууп, уи иажәа сара сзы ахадара ду амоуп. Сара уи иҳәамҭа сазыӡырҩуеит, игәы иаанагоит, ихәыцрақәа иалеи уи Аԥсны азы, уи изы даараӡа ихьаа дууп. Уи ҳара ҳақәиргәыӷьуеит иаарласны, ма наскьаганы, зныгьы нҵәоит, ҳарҭ ҳаицыҟазаауеит, убри атәара сара агәра згоит еснагь. აი, ამისი ნამდვილად ძალიან მწამს და მჯერა. Асахьаҭыхҩы Давид Баӡаӷәа ирҿиара ҳара ҳанҵамҭаҟны. ჩემთვის მხატვრობა არის საკუთარ Сара сзы асахьаҭыхра сдоуҳатә ԥсҭазаара аҟны аныҟәара, ахәмарра аҵас, аамҭа ахыгара, инасыԥу агәаларшәарақәа, ԥхьаҟатәи аԥшаара. ბედნიერი მოგონებები და მომავლის ძიება. მის ნამუშევრებზე შეიძლება Урҭ иусумҭақәа акыр узырхәыцуеит, ахцәажәара унарҭоит, иудыруеит абарҭ аҿыханҵамҭақәа, аԥҵамҭақәа зтәу агәырҵҟәыл ду змоу шиакәу. Иџьоушьаша иԥсҭазаареи иҵаулоу инырреи зыда ыҟам аԥҵамҭақәа рыла Давид Баӡаӷәа иаанкылазгьы, иҟаиҵахьоугьы аҟны даангылом, уи еснагь акы дашьҭоуп. სიახლეებით გამოირჩეოდეს. ჩემი მეგობრები, როდესაც მოდიან. Сара сҩызцәа ааны сҭыхымҭақәа анырбо, урҭ асахьаҭыхҩцәагьы рылоуп, урҭ исырҳәоит, Даҭо, уара иулоуп ԥшьҩы асахьаҭыхҩцәа ҳәа. Саргьы исымоуп уи азҵаара, ус изыҟеи? Асахьаҭыхҩцәа ианакәзаалак стильк рымоуп. Абстракциа уи сара стәы ауп ҳәа ианысҳәо, сыԥшаауеит аформақәа рыла, акомпозициа ала, аԥштәы ала, аха адырҩаҽны абстракциа ала аус сызуаз даҽакы салагоит. Иаҳҳәап, аԥсабара, иҟалоит апортрет ҟасҵар, ааи, иеиԥшым атехника ала. შეიძლება პორტრეტი გავაკეთო, მაგრამ სხვადასხვა ტექნიკაში. ინდივიდუალობათა სიმრავლე. Иҷыдоу арацәара, абара, азнеира, аҳасабра зегь раԥхьа уи иаԥҵамҭақәа рҟны иубо, абра иаразнакы аӡбара, агәырҵҟәыл, абас ахәшьара арҭоит Давид иаԥҵамҭақәа ахәшьара азҭо зегьы. ბოლო ხუთი წელია მე მივხვდი, რა არის მხატვრობა. Аҵыхәтәантәи хышықәса роуп ианеилыскааз асахьаҭыхра закәу, уаанӡа ус баша аус зуан, акы сашьҭан, аԥштәқәа еилсырхон, аха исзеилкаауам изеилсырхози. Ҳаҭыр зқәу Гоги Хоштариа дысгәалашәоит, уи сара сзы арецензиа иҩит. Уи итекст аҟны санаԥхьа ауп еиҳа ианыздырыз сара сызусҭаз асахьаҭыхҩы иеиԥш. შევიცანი საკუთარი თავი, როგორც მხატვარი. ვიცნობ უკვე კარგა ხანია დავითის Уажәшьҭа акыр шықәса дыздыруеит, асахьаҭыхҩы иеиԥш сылаԥш ихын, исҳәар сылшоит асахьаҭыхҩцәа реилакра аҟны. Жәаҩак инареиҳаны асахьаҭыхҩцәагьы ыҟоуп, урҭ дрылоуп Давид Баӡаӷәагьы. Агәырҵҟәыл змоу, уи анырра бзиа зымоу, илшоит аусура ауниверситеттә ԥштәи ираӡоу аԥштәи ала амаҷреи арацәарала. Иҟасҵоит асахьа абстракциатә напыла аҟаҵара иалаԥсазы. Асахьа ианакәызаалак напыла ҟаҵароуп. Ха абстракциа маҷыдала аҭкаара, убри аҟнытә уи абстракциақәа рҟны еснагь даҽа акы алоуп. მის აბსტრაქციებშიც სხვა რაღაცა ხდება. Пеизажь. Аԥсабара асахьатә, анатиурморт, ихақәиҭу акомпозициақәа, абстракциа, аган рацәеи аԥштәы рацәеи змоу ицәыргақәҵақәа. ყოველი გამოფენის შემდეგ, როდესაც Цәыргақәҵа амҩаԥысра аамышьҭахь зынӡа даҽа акы ала иубоит, уҭыхымҭақәа ишамрақәа убоит, аԥштәы даҽакала уахәаԥшуеит, аҟазарҭа аҟны агәахәара умоуп, аха ацәыргақәҵа аан даҽа знеирак амоуп. Уи хазуп, иара убас ахадара ду амоуп аекспозициа, уи иунарбоит, иунаҳәоит уара ухаҿы закәу, убри аҟнытә закҟа ирацәаны ицәырго иҭыхымҭақәа убрысҟак иазҳауеит, асахьаҭыхҩы дзышьҭоу аҭакгьы уи иауеит. ვთქვათ, ეძებ მხატვარი. 20 рҟынӡа хаҭалатәи ацәыргақәҵа, уи аҵкьыс еиҳау егьырҭ ацәыргақәҵақәа Қырҭтәыла аҟны еиԥш уи инахагангьы. ჩემი ნამუშევრები ხშირად მოგზაურობენ. Сара сусумҭақәа лассы иныҟәоит Париж, Ниу-Иорк, Берлин, уажәы ааигәа Бақәа иҟан, Прага, Голландиа, уажәы ааигәа ҳаҟан Стамбыл. Стамбыл амер ҳара ҳаԥшәма иакәын, уи иааиртит ацәыргақәҵа. Азал аҟны 130 сахьа цәырган, 11-ҩык асахьаҭыхҩцәа ҳаҟан. Ақәҿиара аман ҳәа сҳәар сылшоит ҳара ҳцәыргақәҵа. წარმატებული იყო ჩვენი გამოფენა. მის შემოქმედებაში აფხაზეთის თემა. Уи ирҿиараҟны Аԥсны атема ахадара амоуп, аҿлымҳара азушьҭаҭа аҭыхымҭақәа рыхьӡ: «Сара сымшын», «Абаӷәаза», «Аҟәатәи абаӷәаза аҟны аԥшыра». Асахьаҭыхҩы изныкымкәа Аԥсны еициххьеит Аԥсны иҟоу аҭынхатәи абаҟақәа. ვხედავ, რომ ყოველთვის აფხაზეთია თითოეული. Избоит, еснагь Аԥсны ссахьақәа рҿы иалоуп агәхьаагара, сара исымоу ма акааметра ҳара иҳамоу акыр шықәса, амшын аҳауа, Аԥснытәи амра даҽакала икаԥхоит, убас сахьак иахьӡыстәит агәра нықәгылоу амра, избанзар сара сымра Аԥснытәи исыцааит, уи ари аҟ иҟам, уи ашәахәа сара сзы иԥхом. მისი სხივიც ჩემთვის სხვანაირი იყო. 10 წლის 10 шықәса ихыҵуан раԥхьаӡа асахьа анҭихыз, дызхылҵыз иаамҭаны ирбеит уи имаз агәырҵҟәыл, Гал асахьаҭыхратә аҵаирурҭа ахь диаргеит. ფაქტიურად იქ ვეზიარე სახვით ხელოვნებას. Уаҟа исҵеит анапылаҩынтәра, ашәтәы, ашәыгақәа, атехника, арҵаҩы бзиақәа сыман, асахьаҭыхра ахь абзиабара сзалырҵеит. Исҳәар сылшоит, уи амҩа сықәымҵит, ссахьаҭыхҩхеит. გზას და გავხდი მხატვარი. სკოლის დამთავრების Ашкол даналга аамышьҭахь Қарҭ асахьаҭыхратә академиаҟны инаигӡеит. დავამთავრე არქიტექტურის ფაკულტეტი. Салгеит архитектуртә афакультет, исҳәар сылшоит, агәырҵҟәыл змоу архитектор сакәхон, аха аҿамҵара ахь сиасит. Уажәы сара идсырҵон, ԥшьымжьык знык сҵон, аинтериери аекстериери дсырҵоит, астудентцәа рҟны аимадара сымоуп, уи апроцессгьы даараӡа ибзиоуп. Аҿар рҟны аимадара, ироуҳәоит уара уԥышәара уаҟа уаҵкьыс иҿоу, ԥхьаҟатәи асахьаҭыхҩцәа ма архитекторцәа. მომავალ მხატვრებს თუ არქიტექტორებს თუ დიზაინერებს. მის შემოქმედებას Уи ирҿиара аҭаацәара зегьы азгәыбылоит, Давид Баӡаӷәуа иӡӷабцәа рҩыџьагьы асахьа ҭырхуеит, урҭ рзы ҿырԥшыганы, рҩызас дыҟоуп раб. მამა როცა ხატავს, Сара саб асахьа анҭихуа сихәаԥшуеит, зегьы сгәалашәоит, зны-зынла сириашоит, исеиҳәоит, хәыҷык иреиқәаҵәа, иргьежь. რომ ცოტა გაამუქეო, გადახარეო და რაღაც ისეთ შენიშვნებს მეუბნება, რომ ეს ისე Зны-зынла исеиҳәоит, уи иҳәатәы хасҵар, асахьа даараӡа ибзианы иҭыҵуеит. ძალიან კარგი და ლამაზი. ერთმანეთს ვეხმარებით, ვცდილობთ უკეთესობისკენ. Ҳаицхыраауеит, еиӷьу амҩа ҳақәлар ҳҭахуп, еиҳа ирацәаны аҟаҵара, сара сҭыхны ҭеиааиа схәыҷқәа ирзы ихадоуп, адгылара дугьы сымоуп. მნიშვნელოვანია და დიდი მხარდაჭერა მაქვს. მხატვრობა, მე მიმაჩნია, რომ კურნავს ადამიანს, არა მხოლოდ ბავშვებს. Асахьаҭыхра сара сгәаанагарала ауаа ахәшәтәуеит. Сара ирыдызгалоит ахәыҷқәа рыдагьы адуцәа иаархәарц ашәыгақәа, аконсультациа иаахысны асахьаҭыхра иалагарц. Уи даҽа ԥсҭазаарак ахь иаанагоит, абри аибахырхара аамҭазы. Уи зегьы ахашҭуеит, ахшыҩ даҽа џьара уиасуеит. Сааҭк даҽа џьара уҟазар, нас ухынҳәыр уара даҽаӡәы уакәхоит. Избанзар даҽа џьара иҟам аԥышәара уоуеит. უკვე სხვა ხარ, იმიტომ რომ იქ იყავი და რაღაცა გამოცდილება მიიღე. რუბრიკაში აფხაზეთის მომავალი. Арубрика Аԥхьаҟатәи Аԥсны дышәқәа ҳардыруеит ашәаҳәаҩ ҿа Гәылрыԥшьтәи Оҭо Ӷәырҵкаиа. I put a spell on you because you're mine. You better something to do. მუსიკა არის ჩემთვის ყველაფერი, რა, ჩემი ცხოვრება. სიმღერის დროს გამოვხატავ. Амузыка сара зегьы-зегьоуп. Сыԥсҭазаара ашәа анысҳәо, ацәанырра ду сымоуп. Ажәала иззымҳәо ацәанырра ала иаасырԥшуеит. Ашәа ала изыӡырҩуа рыҟнынӡа ари ацәанырра назгӡоит. Сгәы асҳәар сылшоит, ажәақәа асҳәара сылымшом. სიტყვები, რის თქმაც არ შემიძლია, ან ვერ. 18 წლის ოთო ღურწკაიამ 18 шықәса зхыҵуа Оҭо Ӷәырҵкаиа Абжьы ҿыц ахь даннеинӡа иакымкәа ақәҿиарақәа иоухьан, ахәыҷқәа инаркны акәашареи ашәаҳәареи бзиа ишибоз, амузыка ахь аиасра 15 шықәса анихыҵуаз ауп даналага. Нана Даушвили лмузыкатәи астудиа ахь даннеи инаркны, иаразнак еиуеиԥшымз аконкурсқәа рҿы ақәҿиара иоуеит. ბულიც გახდა. პირველი კონკურსი იყო 2000 Раԥхьатәи аконкурс 2015 шықәса иҟан, абҵара мзазы, Браво аконцерт. Уаҟа изгеит Гран-при, Гран-при ҵас иаман уи згаз Болгариа дцон жәамш. Уаҟа далахәан Морская пена аконкурс аҟны, уаҟа актәи аҭыԥ иааныскылеит. Инасаршьеит иреиӷьу авокал бжьы ахьӡ. Анаҩстәи аконкурс «Ахьтәы муза» акәын, уаҟа аиааира лгеит Лиза Чичуа, агәырҵҟәыл змоу ӡӷабуп, пату лықәысҵоит. Сара ажиури симпатиа санашьан, уи згаз дцан акәын Испаниа, аха сынтәа сзымцеит. Марбела ахь сцар акәын жәамш, уаҟа аконкурс алахәуан, уаҟа ҩ-ашәак сҳәар ауп, ахатәы бызшәеи атәым бызшәеи рыла. ორი სიმღერა, ერთი მშობლიურ ენაზე, ერთი უცხოურ ენაზე. როგორც თავად ამბობს, Иара ихаҭа излеиҳәо ала, аҿыц апроект алахәарала ихы даҽазнык иԥишәеит, амузыка аганала еиҳа изҳаит. იხვეწა. პირველი ტური ვოისში, ეს იყო ჩემთვის ძალიან დიდი სიხარული. Сара сзы гәырӷьара дуун аҟаҵаҩцәа рыԥшьҩык сахьалырхыз, уи сара сзыԥшымыз. მოულოდნელი იყო ეს ყველაფერი, არ ველოდი ნამდვილად ოთხი მწვრთნელის შემობრუნებას. ანუ წასულიყავი ნოდიკო Аха сара Нодико иахь сиасыр акәын, ииашаз ашьаҿа ҟасҵеит, уи иҟны аусура даараӡа ибзиан. იყო. კონკურსის სხვადასხვა Аконкурс еиуеиԥшымыз аетапқәа, амузыкатә ринг, лаив концерт Оҭо ақәҿиара иманы дахысит, азгәыблаҩцәа рацәаҩны ирҳаит, азыҟаҵаҩцәа даараӡа дигәаԥхеит, аха апроект аԥшьбатәи афинал дзахымсит. მეოთხედფინალი იყო ჩემთვის ყველაზე რთული ეტაპი, Аԥшьбатәи афинал зегь реиҳаӡа иуадаҩыз акәын сара сзы, избанзар уи ауаа ирымадан аҭел асра, убри амшала апроект ааныжьра сақәшәеит, аха уи зегь реиҳаӡа ақәҿиара дууп сыԥсҭазаара аҟны. Voice иснаҭеит аԥышәара ду, азыӡырҩцәа рҟны аимадара, исырҳаит аҩызацәа. დიდი გამოცდილება პუბლიკასთან ურთიერთობის, შევიძინე მეგობრები. Switching on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. I'm feeling good. ამ ეტაპისათვის ვოისი იყო. Ари аетап азы ахадара ду змаз акәу Voice акәын ҳара ҳзы. Ари апроект уаҟа ақәҿиара иоуит, аха ахадара змаз акы аҟнынӡа ҳнеир акәын. Уи илшеит, ауаа дырдырит, бзиа дырбеит, аиааира агара уи хадараӡам. Оҭо зегь акоуп, аиааира згаз иоуп ҳара ҳзы. მთავარი არ არის გამარჯვება. ოთო მაინც ჩვენთვის გამარჯვებულია ყოველთვის. ოთო ხურცკაია პირველი Оҭо Хәырцкаиа актәи аклассикатәи агимназиа аҟны ихьӡ змоу аҵаҩуп, ашәа ааныжьра игәы иҭам, аха ашкол даналгалак аамышьҭахь зынӡа даҽа занааҭк алхра игәы иҭоуп. გეგმავს. მიუხედავად იმისა, რომ ძალიან მიყვარს მუსიკა. Ашәаҳәара даараӡа бзиа избоит, аха сҭалар сҭахуп амедицинатә ҵараиурҭа ахь. Уи азанааҭ схәыҷра инаркны аинтерес сыман, аоперациагьы салахәит атравматологиа аҟны. Сыԥсы маҷхеит, даараӡа сшәеит, аха хәыҷы-хәыҷы сашьцылеит. Уи даараӡа исгәаԥхоит, исыӡбеит амедицина ахь сиасыр, акардиохирургиа азанааҭ сҭахуп. ჩავაბარო სამედიცინოზე და ვაპირებ კარდიოქირურგობას. წარმოშობით გულრიფში Гәылрыԥшьтәи аҷкәын ашәаҳәаҩ ҿа Аԥсны ихаан имбацт, агәыӷра имоуп мышкызны Аԥснытәи ақырҭцәа дәԥыргарда рымамкәа Аԥсныҟа инеип ҳәа. Ари акәакь аԥшӡара иара ихала ибап. წარმოშობით ვარ ბაბუშარიდან. ყოველთვის Бабушьара аҟнытәи соуп, еснагь сазхәыцуеит, исҭахуп ахынҳәра уи аҭыԥ ахь, уи сара изааигәоу рзы инасыԥхоит, урҭ рынасыԥ саргьы исынасыԥуп, агәыӷра сымоуп уи акәакь ахь ҳхынҳәып ҳәа. იმედია, უფლის წყალობით დავბრუნდებით ამ მხარეში. ჩვენ ერთი კვირით ჩვენ ერთი კვირით გემშვიდობებით. Абзиара шәзыҟалааит.